Assalamualaikum. Kini kito wak turuk menu demo komen deh. Menu ike kembung singe. Caro-caro yo lagu mano tu? Mari kito mai tengok sekali deh. Ike kembung singe kito, mulo-mulo kito buh ai masuk lu. Lepah buh ai kito buh sera deh. Sera kito ni paka dale duo butong deh. Lepah tu kuah. Lepah tu bawe meroh deh. Ni kito paka lebih sikik sebak kito wahi make deh. Lepah tu bawe putih. Lepah putih buh ase gelugo deh. Ase keping deh. Lepah tu kito kuca-kuca wi bawe kito buh tu masok sikik deh. Nok wi sera tu tubik ai lu deh. Kalu piyo tra napok video ni jange dok, jange lupo teke like, teke share wi ko sain-sain tek. Lepah tu jange lupo teke ติดตาม tek deh. Agok bulih doh ke, kito tengok kakah yo gapo tek deh. Kakah yo ke, saka kito paka dale duo sudu. Lepah buh saka kito buh becing sikik deh. Piyo se buh tok payoh buh deh. Lepah tu gare, gare kito paka dale duo sudu jugo deh. Lepah tu kuca wi kakah kito buh tu haco molek lu deh, belum kito nok buh ike deh. Agok ato haco doh ke, kito buh ike kembung kito nok wak masuk deh. Lepah tu kito tunggu wi ike tu masok lu deh. Maso kito buh ike, lepah kito buh ike, kito jange kuca banyok sangak, tak amo ike tu nok haco takuk deh. Kito tunggu ike masok sajo yo, tok payoh wak gapo deh. Kosek-kosek diyo sikik-sikik tak apo. Ni, kada ni ike kembung kito masok doh deh. Lepah tu sero kecak lah, raso cukuk tok cukuk deh. Kalu tok cukuk kito bulih tamboh deh. Kalu raso cukuk doh ke, kito bue sera tubik deh. Piyo se bue tak apo, tapi kito nok bue. Kalu tok bue jadi napok sapoh deh. Lepah bue sera doh ke, kito buh itu deh, buh lado burung masuk deh. Piyo tok wahi pedah tok payoh buh deh. Agok ato lado burung kito masok doh ke, kito bulih lah tangguh ike kito buh makuk deh. Ike kembung singe kito kada ni tok payoh li caro-caro yo, bulih wak turuk deh. Ni kito wak turuk menu demo komen deh. Demo nok menu ike kembung singe, kito pung wak wi deh. Kalu piyo nok wi kito wak menu gapo, bulih lah komen bawoh tu deh. Lepah tu kalu piyo tok pehe mano ke, bulih komen tanyo deh. Ike kembung singe kito kada ni tok payoh, bulih kito tra.